Даьла, Абу-Бакр, Даьла вазлуш, тхона, сона иштта, са вежарашта, са даь-веший къонгашта чӀоагӀа хӀанз вовзаш, хӀанз кхоллалуш, валлахӀи, биллахӀи, АллахӀа бахьан долаш, ма кхоллалуш, АллахӀа оттадаь бахьан долаш. Тхона чӀоагӀа дика гӀулакх бий, чӀоагӀа аьттув бий, цӀа вагӀаш, цига хана, примерно, Дала ший везан Даьла моча хӀама лур волаш, Дала ший аьттув боаккхалба хьа. АллахӀа ший маьлехь долда хьа мел леладер, Абу-Бакр. ВаллахӀи, яр бахтун бий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, веза. Со любое время Даьла вазлуш, ну, уллув отт, ну, хьа воша ма ва со. Иштта са даь-веший къонгаш, са вежарий ма ба. АллахӀ раьза хилва хьона, Аслан, шо ца кхоллалуш, шо вай бусалба вежарий. ЧӀоагӀа дика хет, Абу-Бакр. Вот, валла, мича беса дале а, шоца къамаьл деш, дог ягӀа цига атта хул сона. ВаллахӀи, хул-кх. Дай галчу массане, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ВаллахӀи, е гӀулакх али лелачи мак мича яр. ХӀана аьлча дале, любой городе, области, крае, стране нах болаш ба. Ший вар цига чу ва, Ростове ва, Москве ва, Германе ва, Америке ва ший вар. Ший воацача цӀен юкъе вагӀе, хӀама пайда вац. Пайда вацар, воацаш хила веза. Вар волча хила веза. Абу-Бакр, хьона АллахӀ раьза хилва. Боккхийча наьха представитель я-кх, укх Совет тейпов представитель ва-кх хьо цига метте. Так, Совет тейпов яр къам ма дий. В любом случае, Дала маьрша лолда хьона, хӀара хьо, хьа новкъостий, цига гӀулакх мел хьажа. Дала маьрша лолда. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Масса а дика хийла шун. Де, уж хьадеш дола къамаьл тешал ду аз. Абу-Бакара, Белгадера Ахьмада, иштта болча кагийча наха, цар къахьегаш хилар. Лично сона сайна хьагучадаьннад. Саг валар цхьа сагото я. Из дакъа дӀадала аьттув ца хилар, кхоъ я уж сагото. Дийнахьа, бийсанна шоаш кхоачашбеш цхьа ца лоаш. Телефон дӀа ма теча, связе болаш. ТӀаккха сагото еш нах дукха ма йитай телефонаш. Массахана связе болаш. Шоашта мугӀара даь зӀамига дакъа а даьккхар, Абу-Бакр, кагий нах бар. Год долаш дар арц дохаш. ТӀаккха уж ма аллара къонахий болаш ба. ТӀаккха лос боккха параз ахьан. ТӀаккха хӀанз мо шоай къаман, шоай тайпа, шоай тайпан иштта новкъостий ди а долаш. Хилда шо деррига кагий нах. Даьла раьза хилва шоана, Дала эша ма долда шо шоай къаман. Иштта хоза цӀи яккхийта ма атта дац. Дала ший хоза йоаккхача цӀи лорае низ лулба шоана. Даьла раьза хилва шоана. Тхона чӀоагӀа вошал дир акхар. Малав тхона дицлургдоацаш. Даьла раьза хилва шоана. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Массане Дала деррига хийла шун. Даьла раьза хилва шоана, массане Дала ший маьлехь долда вай массане цига къахьегар. ЗӀамига да аз, да, цу Совет тейпас. Къаьстта са цӀи яьккхе, цӀи йоаккхача цу чу, цхьабакъда, Ӏаваьхкача хана, именно со нийсвелар цу кӀал, цу момента со нийсвелар. ДӀахо, да. Цига болаш ба кагий нах. Нийсбенна боацандаь цар иштта цӀи яьккха хургьяц цар дӀахо, цар иштта. Сайна цхьа хоза ца хеташ яхаш. Дукха са гӀулакха къахьийга, машен оттаеш, из дакъа хьаара доккха да, оагӀув еш, ший могаш дола хӀама деш. Вар из Мурат, цу вай представитель, воша, цун воша Мухьмада, машен оттаеш, положени бола моттиге, укх чу ваза ялмах, ший низ кхоачаш долаш да, новкъостал деш, из венав, тӀаккха уж боацаш. ВаллахӀи, чӀоагӀа тамашийна болаш нах, тамашийна болаш нах, телефон теха, мичча ийца ца Ӏаш баьхкаб, кхы а мичча из деш, вай цӀагӀара хьаетташ телефон. Иштта оаха мала гӀо ду, хьай номер карточка хьатасс тхона. Цу кӀал лелаш ма дий шо. Дакъа лоацадар оаха, ахча дусаргда, ай хӀама дац, Дала хьакъ лу оаха. Иштта ласта деш, иштта метте, меттиг яц нагахьа санна хуле, меттиге гиве аьнна. Цу фалгӀерта. Ца кӀезига хоза хетац сона цо, именно. Сай цхьа цӀи яьккха аз, юха са сайна даь. Просто Ӏабаьхкача хана аз третий баьппаш ю. Вох барсаг вараш, Миннаца депутаташ, Совет тейп, да, Белгороде, вай ца дӀайодаш йолча делегаци включить ваь вар со. ТӀаккха оперативни штабе Ингушетии паччахьалкхе Калиматов, цу чу представитель включить ваь. Вох барсаг вар ца юкъе вогӀаш. Иштта нийсденна къамаьл хинна, иштта цӀабаха даьд цар къамаьл. Вай цига болаш бола представителаш, цига болаш вола саг, гӀулакха хьожаш хиннав, орцагӀа баьннаб, шоашта могар даьд. Дала ший маьлехь долда, цу юкъе дакъа мел лаьцачоа, гӀулакх мел лаьцачоа. Ахьмада аьлар из, саг валар-м кхо ди, кхо бийса даьлча тезет дӀадаьлча, наха хьа бала дӀаайбе, хӀана дӀадоссалу, веннав яхаш, мича ва ца ховш, ах ваьккхав яхаш, вац яхаш, чӀоагӀа саг туннаш дола нах ба уж. ХӀанз селхан цхьа Ӏаш баьхкаб, Ӏуйранна цхьа Ӏаш кхаьчаб, тӀаккха цхьа Ӏаш кхаьчаб, уж иштта тетта баьхаб. Аз сурт тосса ту шоана укх чу хӀанз. Шоай цӀагӀа тӀа хӀама йолаш бесса, хӀара баьхьа хьалбаьхкаб бархӀ саг ва уж. ТӀаккха цхьа Ӏаш хьатӀабаьхкаб, хулий. Царна ший саг каравагӀац, е венна хьакаравоагӀе, атта вар тхона яхаш, вай вуйца дӀадбаьнна. ХӀана иштта положени гӀийла кхесташ, положени во йолаш кхесташ, делахь укхаза вац саг аьнна, хала объяснить даь. ТӀаккха кӀаьда долаш бесса, атта хургдолаш бесса, объяснить даь, цар гӀулакха дӀахо, цар нах лохаш, къахьегаш даьд тхо, бакъдар яхаш, хулий. Вайна дӀакхоачаш дола хӀама хьадеш цига. Да, даьд из, хӀара гӀалгӀачунга, кхы а яха баркал яха деш хӀама хетац сона. ХӀара гӀалгӀачун декхар хет сона. Тахан возможности, машен, кегий нах ба, дӀайиста тхо орцагӀа бала нах ба, связи, интернетти, телефонни, телефон а тохаш нах ба. ВаллахӀи, двадцать 43-м, 41-м, 42-м хеза ва со, ус подростковом бабе гӀалгӀай. Вай даьша гураш тӀа да бехкаш шоай байна болча дагӀа лакхе хьатӀаяхаш, иштта хеза ва со. ТӀаккха вайна фалда из ма дов, хӀама де. Дала лес мал ахлой буб, цига Ӏамал халхача. Дала лехи бисар, могаш-маьрша болаш, цӀенах тохалба уж. Шо Дала эш ма дов, Дала могаш лел долча. Хамхой яхаш ва зӀамсаг. Ер назначить ял ца ши дехьал. Амирас, хӀанз Амиро хьаяздар ер, Амиро оаха, хӀанз конференци даьнна, связи даьнна, къамаьл даьд, из чӀоагӀа яхь йолаш, ший вӀаштӀехьа долаш дола хӀама деш, ший са даккхош, ший низ даккхош дола хӀама деш, хьавоагӀа из Мухьмад зӀамсаг, цунна уже удостоверени хьадаьд аьнна. Аьлар сога, аз вай цӀагӀа телефон тийша депутата, ший мел дола хӀама назначить ял официально. Дала маьрша войла из. Абабакар, хьона къаьстта Даьла раьза хилва. Цига къамаьл хьегаш наха а дий хьона, Дала кхоана къематдийнахьа дӀаязде долаш дий хьона, маьлехь хилда цар из дий хьона. Укхаза дагӀаш да тхо, хӀанз цига тӀакхача йиш йоацаш, цхьан тайпара дакъа лаца, фу дича бакъахьа дар оаха дий хьона, малагӀа новкъостал дича бакъахьа хет шоана дий хьона. Действительно дий хьона, цхьацца карта тӀа из даь, новкъостал даь, цхьацца расход хӀама ма хулий дий хьона. Это вай общий цӀа ма дий из дий хьона, Ингушетия, вай общий гӀулакх ма дий из дий хьона. Шо дий хьона, цхьа Дала ираз а дий хьона, цига нах нийсденна шо дий хьона. Иштта маьл боаккх аш дий хьона, оаха боаккх баркӀ из дола маьл дий хьона. Цига иштта хӀама хулаш расходах кӀезига дакъа аш лоацийтаре дий хьона. Тхона чӀоагӀа гӀулакх хилар дий хьона. Назир, Дала маьлехь долда, Дала ший нигат дар, нигат дар Дала маьл ба аьнна, са адама дӀаяздеш да мехий. Дала хьакъ латт тахан, укхаза латтача ситуацех, ший мел долча хӀамана кхоачам болаш ба из. Укхаза цхьа сели ба, баьхка хӀама, Ӏа да баьхка, хьал иштта шин нах ма бий, тха нах ма бий, аьнна, цхьа селаш, е машен я тхога аьнна, ший цхьа хала дин чу йола, цхьа машен подлежит, царга машен я. Укх Батажев Адамас машен кийчо латташ езаш хиннад тхога йоажен. ТӀаккха цхьа гӀалгӀай зӀамсаг ва со, шийга машен я, ший машен предлежит, цун машен йолаш, цӀахьо йолаш. Из мел йола машен езац вайна, еррига машенаш аз сайгара хултаргья аьнна, Мухьмада дар сига хьааьннад, са газель автопарке дӀакхувларгья аьнна. Цун машенаш хьаухаш латташ, дӀахо дӀа шоай Ӏовужаш бола нах, цхьабараш шоай машенаш дагӀе дӀадахка аьттув болаш, шоай машенаш йоалаеш иштта боагӀа. ТӀаккха хӀанз из меттаче хьаийца дале, из меттаче хьахетаде, Ӏа ца дехке, из меттаче хала объяснять де, чӀоагӀа хала дӀакхетаде гӀазкхий. Из меттаче цхьацца любой гробач Ӏа ца доссалца, обряд, цхьа хӀама деца, сага аш тӀа шоана дакъа дӀатетта доацаш. Меттаче хьаийцад, тӀаккха из меттаче тӀехьа Ӏаддела цхьа саг озар дӀаваха вац. Ихе хьахоадаьр Ӏадала Ӏа ца дохьте. ХӀана из Ӏадделча, цхьа дегӀа чун йолаш, хӀама йолаш, цӀийна йолаш, иштта бийжа нах цар пайда дац. ДӀахо долаш хӀама, мел долаш хӀама, Назир, кхоачам ба, ше долаш хӀама кхоачам боацаш хӀама дац из. Иштта моттиг я-кх, Даьлах хац сона, Дала сагӀа долда, вайцига наха дуӀа дар, вай лахьа эшаш хилда, нагахьа санна цхьа эшаш тӀехьа хьагуш даь хӀама хуле. Шуга а дац, примерно, сайна дезаш дола хӀама. Кхы нах ба даггара моттиг, Даьлах хьежа, цецваьккхав со цхьа Погоров, Масамбикяхь Хусен яхаш, цу Майскера. Со ахча дац аьлар. е бохчу дац, цхьа хӀама яц цу кӀелара хулий. Цхьа бакъда аьлар, тӀаккха вуж деш вуса аьлар, Дала ший духьа Ӏа вена. Цу метте ваш Ӏоховай, цига мел вола саг лучи вежи, накъи тӀакхоттал. Сай могаш да гӀо да да. Из дакъа лаца аьттув ба сар. Из хет сона бакъдар аьлча хӀанз. Таро йолчул, вӀаьхийчул, гӀулакх аьттув болчул, массаволча сагал чӀоагӀа хет сона, цу саго яхаш да хӀама. ХӀана шийга долаш долча хӀаманца из дакъа лоацаш вола саг вий, последний духьал шийна ховш долча хӀамах иштта меттигаца. Дала маьлехь долда цунна, Дала могаш-маьрша лолда. Цудухьа вай кегий нах дарена чӀоагӀа хьожаш ба хӀама. Ара хьадехьар-сехьар тохаш, Назир. Тахан тӀа шоай Беко Ахьмадо динар цӀа шот тирмас тохаш, ац фуд малт, фу еш, мал еш аьле. Нах иштта моттиг я хӀана, Назир. Пока хӀама дац сол. Абабакар, тӀаккха итоге хьона масса саг хул вай хӀанз, хӀанз вай гӀалгӀай яхар аз хӀанз. Байнараш а, без вести, корсу боагӀараш а, масса хул вай, йиш я укхаза, вообще, хой шоана, шоашта йолаш йиш я укхаза, хӀама. Ассаламу Ӏалайкум. Дала сий долчун массане а. Да, Абабакар, из баркал бий хьона оалаш да. Массане цӀераш яха, валмаш ван саг санха ховш хилац массане цӀераш. Хьо кахта кӀезига публично волаш, вовза-мовза йоах наха. Цу массанена толаш да хьона цар оалаш да баркал. Укхаза шади Ӏалаш, укхаза хьужаре я, укхаза хьужаре наха новкъостал деш, цхьа хӀамаш леладой цига. Цу Ӏалас яхар из ла. Вай иштта баркал яха дезаш дац царна, аьлар, шоашта маьл боаккхаш, царна жоа накъадолаш хӀама да цар леладер. ХӀаьта баркал яхаш сага хоза да. Баркал новкъа дац, аьнна, хьайна аьлча, аьнна, ахета дезаш хӀама дац. Дала сий долчун. Я, бакъдар аьлча, хӀанз цу Назира яхаш беса, цу ара, цига Краснодаре, Адыгейца хьаьча даьккхад аз, царца кӀезига таро хӀама дика хила езаш хул цига, дукха наха принимать деш, встречать деш, отправлять деш, гӀулакхаш леладе дезаш вола саг. Ахь къаьхто болаш боацаш хул, разный ма хулий ситуацеш наьха. Иштта дий хьона, новкъостал эша моттиге, вай группа чу ахча гулдеш, хӀамаш леладой укхаза Назирас. Из мо хӀама де мегаргда аьнна хет сона дезача. Дала никъ тӀа далдойна. Хьусен, цӀа вена дӀавеллар 15 саг ва, цига кхы дӀахо, хӀуб мицаш да вена, вайна ца ховш дезаш, тешта. Дала рехьма болба царех. ХӀанз цу хӀама яларе дӀавеллараш 15 саг ва аьнна, Мухьаммада. Уж 15 тӀавихьав лохараш. Сона хац, цхьа хӀара раздувцаш яц, разглашать деш яц, цхьа хӀама дувцаш яц, цудухьа лохараш. Бамбу укхаза Ӏовхаш. Цудухьа байнараш бий, байна, официально байна, ховраш бий, уж ма пока къоабал деш хилча, дой, дакъа хьабаьд дайна ца хилча, хӀама ца хилча. Байна лохараш ба, шоай нах лохараш. Уж дика тоъал ба. Ну, байнараш массанена ховш официально. 15 саг волаш укхо, Дала гешт долда царех, Дала ажраш болба кхы дӀахо. ХӀама хайра, хӀама хуле, ховш хургда дийр.